Алнашын вылен кык микрорайон, Больничной но Колхозной, лыдъяське. Татчы ву но газ вуттон 2016-тӥ арысен мынэ, но туэ ужъёс быдэсмыны кулэ. Туж дуно проектъёс, милям проектмы по воде вал 50 миллионлэсь тросгес, газмы но со котырынгес вал, ну, примерно ми ӝыны суммазэ, наверно, лэсьтӥм ни дыр уже. Арысь аре пичи уксё шедьтыса лэсьтӥськом вал. Туж кулэ проектъёс, потому что туннэ строительство вань, кӧня ке строительство дугдэмын, потому что адямиос возьмало выль тӥни та коммуникациосты. Туэ гуртлэн арез улсын ёросэ 18 миллион ву но 28 миллион газ кыскон ужъёсты йылпумъяны висъямын. Озьы коммуникациос вуозы 185 музъем кисэгъёс дорозь. Ӝынызлэн соос пӧлысь кузёоссы трос пинал будэтӥсь семьяос. Оглом гуртлэн арез улсын ёросын 150 миллион манет ужъёс чакламын. Проектъёс тужгес но шугъяськытӥсь ужпумъёсты ворсалозы. Кылсярысь, сюресъёсын. Алнашын 5 иськемлэсь тросгес сюресъёсты асфальтэн шобыртӥзы ни, ужъёс кылемын на Сырьезьын но Тоймобашын. Со самый шугъяськытӥсь юан, со, конечно же, сюресъёс. Туж трос обращениос, особенно со кутске вал тулыс, куке ву потыны кутске, йӧ потэ, и сюресъёс уката но золгес быро вал. Сырьезьын гуртлэн арез улсын сюресъёс сяна эшшо кык объект чакламын, одӥгез дышетсконни. Татын выльдон ужъёс мыно, но «Точка роста» центр усьтыны дасясько. Туэ физика, химия, биология. Ну и информатикаез тоже выльдо. Сюлэм шугъяськытэ одӥгез ужпум то, что лыктоз выль оборудование, дышетсконо луоз дышетӥсьёслы. Физикмы туж увлечённый адями, со куанэ мынэ ини. Сырьезьысь мукет объект — клуб. Со муниципал кылдытэтысь куашкан калэ вуэм куинь клуб юртъёсты воштоз. Куинь гурт ке милям татын, куинь гуртын ик весь вань клубмы аварийной. Тани таиз тоже таӵе здание милям вуж ини, отчы адямиос пыртаны уг яра ни, но клубын ужасьёс вань, мероприятиос лэсьтыны кулэ, дасяськом ми, ужаськом каллен. Но Песегуртын тоже аварийной клуб, тоже ворсамын ини, Аркагуртын тоже милям ворсамын клубмы, тоже аварийной. Соин ик тазьы вераськыса, кенешыса малпаським, но куинь гуртлы пуктом шуса одӥг клуб, центрысь вуоз ини, Сырьезе. Гуртлэн арез улсын Алнаш ёросын 11 проектъёс улонэ пыӵалозы. Со сюресъёс но, выль но выльдоно объектъёс но, коммуникациос но. Нош оглом Удмуртиез басьтоно ке, выль пуктоно яке выльдоно мерлыко юртъёс гинэ 600-лэсь ятыр. Лэсьтыны чаклам сюрес люкетъёс 154 иськем. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс».